Tebor ham olode ecche ama Changma area bidire. Te ami olode mattorune jingiri pari, te jiddur pari. Te ecche ama Changma somaj hote, ama Changma jat hote sikke no bej bilai, hintu ono unnoti guri parini, se udditto loi loi. Te tar karon te jai hok, te bebak, ecche amar ei sobabot chairman, tare mui mo torobottun tare pattur turu. Te sei loge iyot amar dangor borba, Madam Prabha Chakma, 35 West Tuipui MLA, tareyo mui ecche ei sobabot amar conference-ot chief guest hijebe senede mo torobottun mui no pureye hochmana thai bo jang. Aro iyot ecche amar Nirkunai CSTA member, ecche hodo durottun duk patta ori ettu tomai diyo, bekkunoi du mui no. Te jai hok, ecche olode amar 11 nombor Chakma School Teacher Conference soli jar. Hoito ecche dinot onek mane nuo nuo mattor dega jar. Te senotte ei je CSTA je amar organization age, hoito jara nuo nuo eccho ba nuo nuo mattor oiyo, hoito ek dagi tumi CSTA bo sombonde hobor no pei paro. Te senotte jai hok, ei je CSTA association-o je bana oye, ibe mane hodokkani amar uddiccho roi jeyegoi, uddiccho lokko. Tar karon olode Lunglei district-or moddhe ei je Demagiri block-o ami je Changma agi minority hijebe, te lega pora thik thigedi onek toledi puri agi, te senotte ei je CSTA bo je gothon gora oye, ei CSTA bo uddiccho lokkhon olode ami jidukkun nahi amar ei West Tuipui under-e Chakma agi, se Chakma jattore jiddur pari ami mattor hijebe besi hissu no paileyo, ekkan mane komot ene ama somajjore hingiri mane sikke dik digedi hingiri unnoti obo, ei uddiccho lokko loi loi mane ei CSTA bo gothon gora oye. Te sebar olode, te ei CSTA bo amar jonmo olode 30 tarik September 2011. Prai ecche ole 12, 13, 14 bojor oi jadoi, te ei jabot je baro mondo jiddur pari ama CSTA bo sale jelloi. Te senotte ei tine CSTA bo lone loi je amar uddiccho lokkhon age, te iyot do hoito ami bibhinno mattor agi. Orthat olode je government mattor agon, te SSA agon, MR agon, te ekkene aro sorkar ode casual teacher, te sei loge aided school age. Te hoito onek manujottun montobbo oi pare, ei je CSTA bo ham hi ba te hi ham guribo, hoito onek mattor hoi paron je CSTA bo do mane onyanyo tuktak somosya oleyo se hamani te guri dibo, hoito se uddiccho loi ek dagi than. Hintu olode bishesh guri olode ei CSTA bor ham olode ecche ama Changma area bidire. Te ami olode mattorune jingiri pari, te jiddur pari, te ecche ama Changma somaj hote, ama Changma jat hote sikke no bej bilai, hintu ono unnoti guri parini, se udditto loi loi. Te tar karon olode ecche jemon de government mattor oleyo bekkunor mane alada alada association age. Te ei je government mattorunor MESTA age, te aided mattorunor tararo age. Bekkunor mane jar association te age. Ade se bor bor bagani olode sini hono ami guribe noi. Ade jar association age tara headquarter-ot se association-o gotton. Te senotte olode iyen olode amar main uddesho olode ami olode amar somajjo ba jatto bidire ami hiju na hiju ecche ami bekkune milinei dora dori gurinei ama Changma somajjore je degiri pare bolabol dibatte ei mane CSTA bor uddesho. Te senotte olode ekkene aro jara jara nahi ekkene nuo nuo saguri padon, te dega jatte ekkene saguri padon onek qualified lage. Te senotte mui mone gorong te ekkene jara jara saguri padon te prai bekkun qualified, te sei loge tara lega pora sikke yo, ajkal do digital association thai, hoito tara erokke gurinei association-ot kamo guri ecchon. Te senotte olode sittume aro hi sujog, te jara nuo nuo etton, mui tarare ojoli guri, te ei je CSTA-o darai jara bortoman nuo nuo saguri padon, te tarayo jiddur para mui aja ragei tarayo tarar sombol guribe ebong bobissot ikkine je amar prai mane jigun senior mastor agon, te tara prai pension jadon oi, te Devendra Chowmile jibe nahi amar chairman, teyo ejette majot oi, ei bojor June-ot teyo pension jadon oi. Te sik sere gurinei onek mastor amar sini agon pension jadon oi. Te ikkine tara jodi jadon oi, te hade jara nahi junior ba ikke saguri padon, te bekkunor monot tha puribo ei je CSTA-o ami jene dole dale bojei ragei pari ebong ei CSTA-o darai mane amar jattotte je jiddur para sene guri sombol guribo, iyen bekkuno idu mui aja ragei. Te arekkan olode te ami bekkun mastor, te ibe olode Mastor Association, te hade bekkun saguri bola, te senotte olode hodokkani ham agede, bekkani hono CSTA-o darai guri paribe noi. Te senotte amar ekkan